Satu, dua, tiga. Pesasalung para hento manganguda. I kami para hento manganguda u Indonesia mengakung masembau su lambungu Indonesia. I kami para hento manganguda u Indonesia mengakung mebiahe su bansa sembau, bansa Indonesia. I kami para hento manganguda u Indonesia memantuge bawerang kasasembaukang, berang Indonesia. Pesasalung para hento manganguda. I kami para hento manganguda u Indonesia mengaku masembau su lambungu Indonesia. I kami para hento manganguda u Indonesia mengaku mebiahe su bangsa sembau, bangsa Indonesia. I kami para hento manganguda u Indonesia memantuge bawerang kasasembaukang, berang Indonesia.